Keimah ka hmuh ning te hna cun, CYO an tuahmi hi mainat ka ti. Mainat ka ti lehmah te, kan miphun huap in kan i hlawkpi maw tiah an tuah in zarh khat hrawng an i hlawkpi nain an kalpimi thiam khi dawh van i zuam hrawnghrang le balah van piah hrawnghrang le fashion show an van piah hrawnghrang khin an van kal le an inn hlannak le a thongthong le a ṭukṭek in a ting hrawnghrang an van dih le kan miphun ca taktak ah an phakpimi ka hmu bak lo piat ten. Anmah zong an hmu lai lo. Kan hmu an ti ka chim hna sehlaw, question an ngai cun ka answer khawh hna lai ti kha ka hmuhmi si. Zeicahtiah cun mah tluk i mino a ṭhawng a ṭhami USA mah tluk i atu kan mino hi a hlan kha cu ti 2015 tiang kha cu okay. Nu le pa dirkamhnak in an dir cio, an kal cio i puai an kal zongah an nu le pa nih lansai an rawnh hna, an va kal i okay, ka theihthiam. Atu cu nu le pa nih thong 50 lakha kan ei ahcun kum khat ah kan fale pawl, atu mino pawl nih ti thong 80, ting 1 an ei cu. An business hi pakhat lawng si lo, ka hnih ka thum an kal, cutin khitin an tuah le an ngunngui hi. Thla khat, kum khat ah a tlawm bik in ting 1 in over bak in business a kal bakmi mino a thong nih kan Chin miphun ca thong 10 hmanh an chuahpi lomi kha why hal hau cu, si lo maw? Kan ram chung a thimi a nun ai pemi khi anmah ṭhirual lawng te an si. Kum 18, kum 19, kum 20, kum 30 karlak lawng te an si. An nunnak an pekmi khi ngaingai te cun anmah ṭuanvo lei si lo cu aw, Chin an si cu, kan i khat dih cu. Cucaah cun a piat tein kan pa le nih hin an chim ngam lo le si men lai ka ti. Kan i bochan hna tluk in kan mino an cawl bak lo. Hero to zero ka ti hna keimah nih cun. Kan dothlennak ah zeidang cu ka ti lo. Zeidang i popular sawsawh le khi an puai tuah caan i an lai thil hruk le an cawngia le an dawh zuam dan su in a phekmi kha cu okay, very good. An i dawh ko. A ṭha. Asinain kan miphun caah cun hero to zero, minus. Cucaah cun atu ning te an kal si ahcun ka chim lai. Kanmah chan ka ti ahhin ka palh tuk lem lai lo. Kanmah chan kum 30 in kum 40 in a cunglei minung kan i lawh, kan i dinh, kan tar i kan chan ai lim i kan dothlennak ai lim lo sual si ahcun sorry taktak si. Chinram cu a dih bak. Ahi kan fale nih an van ser lai hi cu kei cu kaa zum bak lo. Atu ning te an i thlen lo si ahcun, atu an kalpi ning peng i an kal sawsawh ko a si ahcun, an target pi kha hawl hlan i vai ton cio i bawhlung va chuih, bawlabawl va bengh, paih va tuah hrawnghrang in a ki hrawnghrang in lai khawt vai hruk i kan lai pafim timi deuh, minute 10 hrawng biachimnak pek hmanh i a ngumi pawl nih maw? Lian Hmung Sakhong e an ti, Doctor Bawi Lian Mang e an ti, cu e khai ti an sawm le minute 20 lengah bia chim hmanh ah an ngai huam lo. Kan miphun kong hrim kha an hnakhaw lut ti lo. Mah kha mino nih khan atu tein an dirhmun an i fian lo i an i thlen lo si ahcun, atu kan dothlennak atu hnu kum 20, kum 10, kum 15 kan rauh rih sual si ahcun a zeitin hmanh in Chinland an sersiam lai timi cu a ngah lo. Chinland Club ah siseh, CDF ah siseh, khua thaw ah siseh, peng thaw ah siseh, zei thaw hmanh ah siseh, tlangval min a tlawm taktak, nungak min a tlawm taktak, a um lo, an lahkhah le a ṭha taktak. Kum khat ah thi dengmang in thong 40, thong 30 hrawng a hmumi nih thong 1 an thawhmi khi an fale dai par hmanh an thleng kho hna lo. Cu lio ahcun an thawh. Annih pawl cu kum khat ah ting leng an hmu i veikhat Starbucks an kal ah 50, 60 an phomh, an duh ning pon ṭhuat le kan miphun ca khan a thinlung hrim an ruat lo. Mah kha nu le pa nan palh e, cu e kha e, nan kan chim lo, nan kan ruah lo an ti nain an ngai fam lo cu. Atu bia kan chim i pakhat an ngai lai lo. Atu Chinland Media ngaimi zoh hna u law, tar deuh, nu tar deuh, kum har deuh lawng an ngaih cu. Anmah pawl nih khan pakhat hmanh an ngai lo, nan kan chim lo an ti cu. Biakinn chungah politic kong, kan Chinland kam kong, kan ram kong kan chim ah le biakinn a si an ti le hetchet tiah an kan phomh, an kan zaih. Minute 5 caan kan hal hna hmanh ah mithmai chia, hmai sen viar kan chim. An hnasen an lut lo. Kan mino nih an kalpimi cu prayer worship van sak i minute 15 hrawng, 20 hrawng, Hallelujah, Bawipa na ṭha timi Chin ruk lak a hlah piak an kal i kan miphun kong pakhat hmanh an tuak lo, khan a dih. Puai bantuk an kal caah a piat ten ram chungmi kong cu va um rih seh. Ramleng, Chinland minung a simi, Chin miphun a simi kan mino pawl atu lio an cawlcangh, an dirhmun, Khrihfabu kip mino an i hruai ning, an kalpi ning, CYO an cawlcangh ning ti cu hero to zero an si. Chinland caah cun kan dothlennak caah bochan awk an tlak lo. Hi hnu an remh a hau. An remh lo si ahcun, nu le pa chan ah kan remh khawh lo i kan tei lo sual si ahcun, Chinland tu cu a dih. Anmah kut ah hmio linchet an van remh te lai timi tu cu I'm so sorry, sorry hmanh ah double bak si. Tu kha kan mipi sin van chim ka duh pakhatnak.